Kenapa nih, kami, mungkin ke kami, kami para kehilangan, Mak. Ke babi, ke babi aja, Kak. Ini baca air, baca ampun ini ya. Pasal kap ke kune. Hah? Kaya tengah kami pikir ya, kune ada main ni kite kami. Mana gitu, Pak, ini ya? Jema. Kite ke jema, dewa. Kue, kue, ya. Kue, tahu kumbar. Kenapa nih, kami, mungkin ke kami, kami para kehilangan, Mak. Ke babi, ke babi aja, Kak. Ini baca air, baca ampun ini ya. Pasal kap ke kune. Hah? Kaya tengah kami pikir ya, kune ada main ni kite kami. Mana gitu, Pak, ini ya? Jema. Kite ke jema, dewa. Kue, kue, ya. Kue, tahu kumbar.